Azul. Ass-agi aql-aɣ ɣer ddukar, les caprifiguiers neɣ awtem n tbexsisin. Aseggas-agi yesɛa atan un bon signe. Atan ddukar aseggas-agi yuru yerna yeṭṭef, ur iḍar ara. Ça veut dire nezmer ad nini ad tili une belle saison n tbexsisin aseggas-agi, inchallah. Alors ass-agi nebɣa ad nefk quelques conseils, xaṭer atan d lawan uɛelleq n ddukar, ahan ikumansi yettegwa. Alors bɣiɣ ad fkeɣ quelques conseils kan. Bien sûr ilaq ad textireḍ akkagi n ddukar i yegwḍen, xaṭer yettaweḍ daɛni à fur et à mesure. Ahan am wagi yegweḍ-d, wagi ur yettɛeṭṭil ara, wagi mazal-it. Alors daymen ilaq ad tekkseḍ win i yellan yegweḍ, adulte. Xaṭer dagi, bien sûr, nenna-d belli tabexsist i yellan daxel, c'est un multifleur daxel-nni, neɣ multifruit, le pollen daxel i yettili. Alors ilaq ad yaweḍ bac akken ad yili le pollen-nni, yeɛni yewweḍ, bac akken yezmer ad ifikundi la fleur femelle-nni. Bien sûr, le processus-agi t-ixeddmen d yiwet n tizit i yesɛan azal d ameqqran, c'est le blastophage i s-qqaren. Dagi xaṭer tibexsisin, la pollinisation i d-yettruḥun s tizit-agi kan, uniquement le blastophage, mačči s waḍu, mačči s ubeḥri, u mačči avec d'autres insectes niḍen, mačči tizizwit neɣ. Alors atah, au même temps, le deuxième conseil, daymen aɛelleq-agi, de préférence yunas iɛawed deux à trois fois de suite, tous les 10 jours, yezmer ad iɛawed ad iɛelleq. Aha, xaṭer mi d-nenna wagi yewjed-d, wagi ur yettɛeṭṭil ara, wagi mazal-it, même tibexsisin daɛni akken i iḍerru. U le troisième conseil, daɛni yesɛan azal d ameqqran, la fumigation. Aṭas i nettwali belli xeddmen ddexxan i tneqlin. Dagi xaṭi, xaṭer ddexxan-nni, la fumigation-nni, contraire tizizwit-nni, le blastophage-nni, tezmer deg tin ara s-iḥebsen le cycle de développement-is, ur yettmultipliyi ara akken ilaq. Alors ça veut dire tezmer ad tuɣal tbexsist-ik ad tḍar. Alors, bon, ɣas akken yella yiwen wass deg witay-nneɣ, Lɛinṣla, xeddmen akken une fumigation. Netta, c'est pas pour yeɛni ad ḥarben ɣef les insectes-agi neɣ. Winna c'est un moyen d'information kan, yerna d yiwen wass kan i xeddmen, yerna ttextiren yiwet tenqelt i d-yusan deg les hauteurs, c'est pour donner, c'est un moyen d'information, c'est un signal pour le jour J, ass-nni n Lɛinṣla. I d aya i yellan. Alors on espère aseggas-agi ad yili lxir, d'après akka i yella akka i d ddukar-agi. Wagi quelques conseils kan i d-nefka. Xtiret ddukar i yellan yegweḍ. Ɛawdet l'opération deux à trois fois. Au même temps, ur xeddmet ara ddexxan ddaw tneqlin ussan-agi. Ad nessarem lɣella ay yilin aseggas-agi s waṭas. Tanemmirt.